य्‍हाङ चु धुइरी परमेश्‍वरला उपस्थिति न्‍हङरी मुला। य्‍हाङ जम्‍मादा चु धुइरी अनि परमेश्‍वरला वचनग्‍यामसे तिलाई उत्साह दोन्‍बा लागिरी, उत्साह चुरी मुबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेदा परमेश्‍वरला वचनग्‍यामसे छार तिलै ताम बुल लबाला लागिरी अनि चु समय अनि प्रभुसे ङादा दोन्‍बा मुला। अनि परमेश्‍वरसे जुन जुन कुल्‍ला अनि थे तामगदे ङाइ चु धुइरी अनि ह्राङलेन गुङरी पाङ्ला। अनि चु तामाङ भाषारी प्रचार लबा, वचन पाङ्बा जा चु पहिलो पटक हिन्‍ना, थेतबासेलमा गाह्रो मुला। तिलाई तामगदे, म तामाङ कुरा त म सबै कुरा बुझ्छु पनि, बोल्न सबै म के भन्छ पाङ्बारी हामला, तर चु ताम जक्की डिग्न लसी पाङ्बारी जक्की गाह्रो मुला। म बीच बीचमा नेपाली भाषामा पनि बोल्छु। अनि कतिले अनि यो कुरामा के भन्छ हो, ओजा लसी यो माफ लसी है ङादा ज्‍योज्‍यो आलेगदे। यहाँनिर पास्टर अगुवागदे जम्मान ह्राङनीगदे मुला। जब चु ङाइ समय याङ्जी, थे समय याङ्बा धुइरेन देन ङाइ परमेश्‍वरदेन अनि घ्रेन प्रार्थना लमा अनि यागरकी वचन खण्ड ङादा परमेश्‍वरसे अनि पवित्र आत्‍माला थे शक्तिग्‍यामसे उन्‍बा मुला। थेनोन वचनला खण्डग्‍यामसे तिनी जति पनि चु जुम संगतिरी विभिन्न देशग्‍यामसे, विभिन्न मण्‍डली, विभिन्न ग्‍लाग्‍यामसे चुरी थुइबा जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेदा ङाइ तुन्‍बा समयरी तुन्‍बा प्रभुला वचन जे, तर ल्‍हाना घ्रेन परमेश्‍वरला शक्तिला वचन जा ह्राङनीला गुङरी ङाइ पाङ्सेला मुला। तर ङाला सेम, ङाला थे चु थोबो न्‍हङरी मुबा थे ओजासे आहिन, तर परमेश्‍वर पवित्र आत्‍माला शक्तिग्‍यामसे। हालेलुया। Praise the Lord. यदि ह्राङनीसे ङाला सोर आथेःमुजी भिसम आथे भिसीमान सुङ्स्‍योगो। अनि थे वचनरी निबा भन्‍दा ङाच्‍छा तिलै व्‍हाइ गिक ङादा कोइ म्‍हन्‍जी। हिन्‍बा ङा व्‍हाइ कोबा म्‍हि जाम आहिन। तबी तसै चुरी जामे यागर गिक मुला। जामे गिकसे जा व्‍हाइ कोला, तुन्‍बा यागर गिक। ते तबी मला बुल्‍से य्‍हाङ जम्‍मानदान परमेश्‍वरला घ्रेन दया माया जा ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबागदेदा प्रशस्त मुला। थेनोन प्रशस्त दया मायाला कारणसे लमा य्‍हाङ जम्‍मान य्‍हुलवाला नाना आङागदे, ज्‍योज्‍यो आलेगदे, य्‍हाङ लागिरी पोप तबा चु समय दोन्‍बा मुला परमेश्‍वरसे। हालेलुया। य्‍हाङला प्रभु जा थेतबासेलमा घ्रेन मुला। हालेलुया। य्‍हाङला परमेश्‍वर, य्‍हाङगदेदा माया लबा परमेश्‍वर सबै भन्दा जा घ्रेन मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा चुरी जतिन मुबा ज्‍योज्‍यो आलेगदे, नाना आङागदे, प्रभुला झा झामेगदेदा ङाइ चुनोन अनुरोध लला, य्‍हाङला संसाररी मुबा तामगदे तिलै आहिन। य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो दोला य्‍हाङसे भजन यागरी कोजी, ज्‍योज्‍यो आलेसे, आबा आमासे, नाना आङासे, चु लनी दिनी संसाररी मुबा स्‍हेसे य्‍हाङदा तिलैनोन आलसै ङादा परमेश्‍वरला मोलाम मुसम छोला भिसीमान सुङ्बा मुला। थेतबासेलमा ज्‍योज्‍यो आलेगदे, नाना आङागदे, चु प्रभुला झा झामेगदे, य्‍हाङथोरी नि परमेश्‍वरला प्रेमदेन थे माया, दयामाया आरेनी भिसम य्‍हाङदा तिगै तामसे छ्‌योसेला आरे। थेतबासेलमा य्‍हाङला लागिरी, ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबागदेला लागिरी जा परमेश्‍वरला माया जा सबै भन्दा ल्‍हाना प्रशस्त ताम मुला। आमेन। हालेलुया। तला, चु धुइरी ङाइ तुन्‍बा व्‍हाइ यागर कि कोइ म्‍हन्‍जी चु धुइरी। म एउटा गीत गाउने मान्छे त होइन, तर पनि यहाँनिर म गिटार समात्दैछु। मैले गिटार बजाउँदाखेरि नि सबैजना चाहिँ एकदमै यहाँ सिरियस हुन्छ होला, किनभने मलाई सबै गिटारको कर्डहरू सबै थाहा छ नि त हौ, त्यही भएर। यहाँनिर एउटा भजनको खण्ड मलाई त्यही वचनसँग मिलेको कारणले गर्दाखेरि मैले यो गाउन खोजेको। म थोरै मात्रै, एउटै मात्रै खण्ड, यागरी चिकन खण्ड ङाइ कोला। थे ज्‍यबा, ङाला सोर ज्‍यबा आतसैनोन थे वचन न भाव त ङ्‌यान्‍सी, थे वचन न्‍यान्‍छ्‌याम, भजन न्‍हङरी मुबा थे तिलै ताम जा टिक्‍बासे लमा ङाइ चु धुइरी कोइ लबा मुला ह्राङनीले ङाच्‍छा। हालेलुया। प्रेज द लर्ड। जम्‍मासे छ्‌या थीसी कोले। हालेलुया। यस, आमेन। अब आमसे ङादा माया न आलासै, ज्‍योज्‍यो आले ङादा दोषी न आज्‍यासै। हो, अब आमसे ङादा माया न आलासै, ज्‍योज्‍यो आज्‍या ङादा दोःसीन आज्‍यासै, गिलाइ दुङा आरे ङादा, गिलाइ दुङा आरे ङादा, परमेश्‍वरला मोलमसे झोला ङादा, परमेश्‍वरला मोलमसे झोला ङादा। हालेलुया। हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। हालेलुया। प्रभुदा धन्यवाद। यस। चु भजन भ्रिबा लेखकसे चा चुरी तिजा सुङ्बल भिसम, आबा आमासे, ज्‍योज्‍यो आलेसे ङादा दोषीन आज्‍यासै प्रभु येशूला माया मुसम छ्‌योला ङादा। हालेलुया। तिनी चुरी थुइबा ज्‍योज्‍यो आले जम्‍मान प्रभुला कोलागदेदा संसारला तिगै स्‍हे आरेसैनोन तर तला, तर प्रभुला दयामाया आरेसम य्‍हाङला जिन्दगी चा खाली मुला। थेतबासेलमा चुरी मुबा जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदा परमेश्‍वरला मोलम चा प्रशस्तता मुला। जुन म्‍हिसे ख्रीष्‍टनोन ङाला प्रभु हिन्‍ना भिसी विश्‍वास लला, थेनोन म्‍हिगदा परमेश्‍वरला दया माया चा प्रशस्तता मुला। हालेलुया। ङाइ चु धुइरी ह्राङनीले ङाच्‍छा चुनोन ताम गिकदा ङाइ घोषणा लला, अर्थात् परमेश्‍वर, शक्तिशाली प्रभुला मिनरी ङाइ घोषणा लला, दारेम य्‍हाङ तामाङ य्‍हुलबाला लागिरी, तामाङ जाति, तामाङला कोलागदेदा परमेश्‍वरसे दारेम घ्रेन शक्तिशाली कोलागदे दोना लबारी परमेश्‍वरसे दम्‍बैगेन मुला। हालेलुया। के तिला चु तामरी ह्राङनीगदे जम्‍मान सहमत मुला? परमेश्‍वरसे य्‍हाङ ह्रङ्‌बा ङाच्‍छा थे जी आइरक थुङ्सी थे गोचा होङ्गरी मेर्बा तामाङला कोलागदा परमेश्‍वरसे स्‍वर्ग य्‍हुलरी भोर्बाला लागिरी थिबाइगेन मुला। हालेलुया। थे धुइरी माया दया आरेबा धुइरी परमेश्‍वरसे माया लसी य्‍हाङदा थिबा मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा य्‍हाङला मण्‍डलीला म्रापगदे बन्‍द मुसै, चु विषम परिस्थिति, चु सङ्कटकालला समयरी लकडाउन, एगर गिक दिमसे अर्को दिमरी निबारी अवस्था आरेबा धुइरी परमेश्‍वरसे छ्‌यामनन थुइबाला लागिरी चु इन्टरनेटला ग्‍यामसे, जुम भिबा चु संगतिग्‍यामसे य्‍हाङदा देश विदेशला आसेबा ज्‍योज्‍यो आलेगदेदेन सेना लबा धुइ परमेश्‍वर बाबा मुला। थेनोन चु लकडाउनना उपलब्धि चा हिन्‍ना। हालेलुया। य्‍हाङदा, य्‍हाङला परमेश्‍वरदा महिमा लबा लागिरी, य्‍हाङला परमेश्‍वरदेन ताम पाङ्बा लागिरी य्‍हाङला सुङ, य्‍हाङला सेम, य्‍हाङला परमेश्‍वरला वचनदा लकडाउन तबारी। हालेलुया। थेतबासेलमा तिनी य्‍हाङ चुरी लगभग च्‍यासी निसम लगभग 76-77 जना य्‍हाङला ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबा ज्‍योज्‍यो आलेगदे, तिनी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा घ्रेन शक्तिशाली जाति स्‍होबाला लागिरी चु धुइरी चु ग्‍लारी ङ्‌योइबान मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा ङाइ चु धुइरी यागर गिक वचनना खण्डग्‍यामसे ह्राङनीदा ङुन्‍सङ ङाइ पढब लसीमान थे वचनरी मुबा तिलै ताम बुलगदे ह्राङनीले ङाच्‍छा थान्‍ना। ङाइ तिलै ल्‍हाना तामगदे आपाङ्ना। चुरी यूहन्‍नाला किताबरी निसी 14 अध्यायला 12 पदरी च्‍याजी भिसम चुह्रङ् भिसी प्रभु येशूसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। तर प्रभु येशूसे थे धुइरी ह्राङला चेलागदेदा सुङ्बा मुला, तर तिनी चा चु जुम न्‍हङरी ङाला सोर य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍सी, प्रभुला महिमा लबा कोलागदा तिनी पाङ्‌मैगेन मुला परमेश्‍वरसे। हालेलुया। यूहन्‍ना भिबा किताबला 14 अध्यायला 12 पदरी चुह्रङ् भिबा पाङ्बा मुला। 14 अध्यायला 12 पदरी चुह्रङ् भिसी सुङ्बा मुला, च्‍याङ्‍गो, एनीगदेसे ङाला ताम ङ्‌यान्‍गो। ङादा विश्‍वास लबागदेसे ङाइ लबा गेगा ह्रङ्‌बान गेगा, गे लसी लबारी खम्‍ला, ओच्‍छे थे भन्‍दान घ्रेन घ्रेन गेगदेनोन लबारी खम्‍ला। तिग्‍दा भिसम ङा परमेश्‍वर आबा मुबा ग्‍लारी निबान मुला। हालेलुया। चु बचनरी सुङ्बा मुला परमेश्‍वर प्रभु येशूसे, ङाथोरी विश्‍वास लबागसे ङाइ लबा जम्‍मान गेगदे लसेला मुला। ओते जे आहिन, थेरी अर्को ताम यागरी सुरङ ख्रीष्‍टला वचनरी सुङ्बा मुला। ङाइ भन्दा घ्रेन घ्रेन गेगदे लसेला मुला। हालेलुया। तिनी चुरी मुबा ज्‍योज्‍यो आलेगदे, चुरी मुबा ख्रीष्‍टला कोलागसे, ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबा जम्‍मान गेगदे लसीमान थे भन्‍दा घ्रेन घ्रेन गेगदे लसेला मुला। हालेलुया। प्रभुसे चु धुइरी ह्राङनी य्‍हाङगदे जम्‍मादान चुह्रङ् भिन सुङ्बा मुला, ङाइ ए ह्राङसे विश्‍वास लबा ङाइ विश्‍वास लबा गेगदे एन्‍से लला, थेरी आथाना थे भन्‍दान घ्रेन घ्रेन गेगदे लसेला मुला एनीगदेसे। हालेलुया। थेतबासेलमा ख्रीष्‍टला वचनसे य्‍हाङ पाङ्‌गे, जुन म्‍हिसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लला, थेनोन म्‍हिगदेदा परमेश्‍वरला दयामाया चा प्रशस्त मुला। हालेलुया। यहाँनिर म एउटा नेपालीमै बोल्न चाहन्छु। जसले ख्रीष्‍ट येशूमा विश्‍वास गर्दछ, तिनीहरूको लागि परमेश्‍वरको कृपा दृष्टि चाहिँ के त प्रशस्तै छ, ल्‍हाना मुला भिसीमान सुङ्बा मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङसे ख्रीष्‍ट विश्‍वास लजी भिसम ख्रीष्‍टसे लबा गेगदे य्‍हाङसे लसीडी मुला, तर थे भन्‍दा घ्रेनगदे गे लबा लागि तिनी य्‍हाङ जम्‍मादा चु जुम संगतिरी ङ्‌योइबा मुला। हालेलुया। य्‍हाङ जा जा चु भन्‍दा ङाच्‍छा संगति मण्‍डली न्‍हङरी जे खेन सीमित मुबा, ह्राङला य्‍हुलबाला य्‍हुलरी जे खेन सीमित मुबा, दाते चुरी च्‍यासम य्‍हाङला ल्‍हानान ग्‍लाग्‍यामसे य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आलेगदे, ख्रीष्‍टरी मुबा तामाङ ज्‍योज्‍यो आलेगदेदा य्‍हाङसे सेबा मौका याङ्जी। हालेलुया। दारेम य्‍हाङसे चुग्‍यामसे परमप्रभु ख्रीष्‍टसे कुल्‍बा ताम जम्‍मान लसी थे भन्‍दा घ्रेन शक्तिशाली गे लबाला लागिरी य्‍हाङ ज्‍योज्‍यो आलेगदेदा चु जुम न्‍हङरी गिक तना लबारी ङ्‌योइबा मुला। हालेलुया। आमेन। य्‍हाङगदे ल्‍हानान ग्‍लासे, ल्‍हानान देशसे य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे चुरी खबा मुला। तिग्‍दम परमेश्‍वरसे कुल्‍बा तामगदे, घ्रेन गेगदे लबाला लागिरी तिनी य्‍हाङदा चुरी ङ्‌योइबा मुला। हालेलुया। दारेम चा य्‍हाङगदे ख्रीष्‍टसे लबा अचम्‍मला उदेकला गेगदे म्राङ्बा म्‍हिगदे आहिन, तर ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लसीमान ख्रीष्‍टसे भन्‍दा अचम्‍मला उदेकला गेगदे लबा म्‍हिगदे य्‍हाङ हिन्‍ना। हालेलुया। परमेश्‍वरला कोलागदे, परमेश्‍वरला झागदे, झामेगदे, य्‍हाङ चा दारेम ख्रीष्‍टसे लबा गेगदे अचम्‍मला गेगदे, ओहो, ख्रीष्‍टसे चा शक्तिशाली गेगदे लबा दिम होइ, य्‍हाङसे थेदा चा च्यातोःला भिमान य्‍हाङ टिबे कोलागदे आहिन। दारेम थेरन गेगदे लबाला लागिरी य्‍हाङ दारेम जम्‍मान य्‍हुल्‍बागदे रेसी य्‍हाङला जातिगदेदा थिना लबारी शक्तिशाली गेगदे लबारी चा य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा येशूसे तिनी य्‍हाङ जम्‍मादा सुङ्बा मुला चुरी, ङाइ यदि एन्‍से ङादा थोरै विश्‍वास लसम ङाइ लबा गेगदे जम्‍मान लला। थे जे आतना एनीगदेसे ख्रीष्‍टसे लबा भन्‍दा घ्रेन घ्रेन गेगदे लसेला मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा य्‍हाङ थोरी, य्‍हाङगदे जम्‍मान थोरी, चुरी मुबा जम्‍मान झा झामेगदेदा चा परमेश्‍वरला दयामाया ल्‍हाना ल्‍हाना मुला। हालेलुया। चुरी मुबा जम्‍मान पास्टरगदे मुला, अगुवागदे मुला, मण्‍डली एल्डरगदे, भर्खर विश्‍वास लबागदे मुला, चुरी कति कति गदे, तर थेनोन भर्खरनोन विश्‍वास लबागदेदा तिल्‍दा आतगै परमेश्‍वरसे तिनी चुनोन भिसी कुल्‍बा मुला कि, दारेम एनीगदे जा जा शक्तिशाली जाति तबा लागिरी ङाइ एन्‍दा ङ्‌योइबा मुला। हालेलुया। तिनी जुन म्‍हिसे चु आवाजदा ङ्‌यान्‍ना, जुन म्‍हिसे चु परमेश्‍वर ख्रीष्‍टसे सुङ्बा बचनदा जा विश्‍वासले थे आवाजदा जा ङ्‌यान्‍जीमान ङाच्‍छा भ्रला, थे म्‍हिदान परमेश्‍वरसे थीबे तोर घ्रेन म्‍हि स्‍होबाला लागिरी ङ्‌योइबा मुला। हालेलुया। आमेन। थेतबासेलमा ज्‍योज्‍यो आलेगदे, नाना आङागदे, ङाइ चु बचनग्‍याम ह्राङदे चुनोन उत्साह पिन्‍ना कि ख्रीष्‍टरी दारेम य्‍हाङ जा जा, जा जा आहिन। ख्रीष्‍टसे लबा गेगदे, ख्रीष्‍टसे जा जा म्‍हिगदे सोना लजिरो, सिबा म्‍हिगदे तोर सोना लजिरो, थे जा जा ताम आपाङ म्‍हिदा ताम पाङ्ना लजिरो, थेरीम अचम्‍मला गे दैरो भिमान य्‍हाङगदे च्‍याबा म्‍हिगदे आहिन दारेम। य्‍हाङ जा थे ख्रीष्‍टसे लबा थेनोन गेगदे लबाला लागि य्‍हाङ चा ङाच्‍छा वाङ्बा म्‍हिगदे हिन्‍ना दारेम। हालेलुया। ख्रीष्‍टसे उन्‍बा ग्‍यामदा सोङ्‌सीमान यी तिनी य्‍हाङगदे ढिक्‍सी ङाच्‍छा भ्रजी भिसम चु य्‍हुल्‍बाला, य्‍हुल्‍बारी जा जा परमेश्‍वरला राज्‍य भबारी ल्‍हाना आरे दारेम। हालेलुया। थेतबासेलमा तिनी जा जा ङाइ चुनोन उत्साह पिन्‍ना कि य्‍हाङ दारेम तयार तसीमान दारेम ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा पिन्‍बा हतियार थोसी ङाच्‍छा भ्रबा म्‍हिगदे दोतोःला। हालेलुया। य्‍हाङगदे चुरी चु बचनसे जुन पाङ्बा मुला, थे बचन अनुसार य्‍हाङसे विश्‍वास लइबा छाम संसाररी मुबा थोकगदेरी य्‍हाङ जा जा ताङ्तोःबा तिगैनोन आरे। थे संसारला थे सेमी दाती मुला, दाती न्‍हङगरनोन य्‍हाङसे आस्‍याप्‍बारी खम्‍ला। तर ख्रीष्‍टला यदि प्रेम लसी ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लइमान परमेश्‍वरला कृपा दयामाया चा य्‍हाङदेन प्रशस्त तमुला भिसम य्‍हाङथोरी तिगै आरेबा धुइरीन थे धुइरी य्‍हाङगदा चा सदन परमेश्‍वरसे माया लसेला मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा दोल्‍लो ङाइ गोबा भजन गिक चा ङादा थे एकदमन सेम निसी ङाइ गोबा तिल्‍दा भियाम मुजे आबामसे आच्‍यासै, ज्‍योज्‍यो आलेसे दोषिन आच्‍यासै, हालै म्‍हिसे ङादा तिलैनोन आलसै प्रभुला दयामाया मुसम ङादा छ्‌योला। हालेलुया। ओह्रङ्नोन थे चु वाइ भ्रिबा थे कोल्‍छे जाजा थेह्रङ्नोन भ्रिबारे तर परमेश्‍वरला वचनरी जुन मुला थे तामगदे थेनोन कोल्‍छे जाजा भ्रिजी। हालेलुया। तिनी जा थे य्‍हाङला लागिरी परमेश्‍वरला शक्तिशाली शब्द ग्‍यामसे य्‍हाङ जाजा च्‍यादोलम तोर दारिम परमेश्‍वरला गे लबा कोलागदे दोदोला। हालेलुया। आमेन। य्‍हाङसे बाइबल न्‍हङरी च्‍यासम य्‍हाङ जम्‍मासेन बाइबलगदे पढब लमुला, प्रभुसे दोन्‍बा वचनगदे पढब लमुला। थे न्‍हङरी जाजा लामन परमेश्‍वरला प्रशस्तता दयामायासे प्लिङ्बा म्‍हिगदे थुप्रो म्‍हिगदे मुला। दाऊदला जीवनरी च्‍यासम थे दाऊदला जीवनरी जाजा घ्रेन घ्रेन दुःखदेन कष्टगदे हाजी। ह्राङलान थे ह्राङलान म्‍हिगदेसे जा थेदा साइबाला लागिरी ल्‍हानान कष्टगदे पुइमुबा। तर परमेश्‍वरला प्रशस्त दयामाया जा थे कोलदेन छ्‌याम मुबासे लमाला बोल्‍छे अन्तिमरी थेनोन कोलदा परमेश्‍वरसे इस्राएल जातिगला घ्रेन ग्‍ले दोना लजी। हालेलुया। तिनीन य्‍हाङगदे चु न्‍हङरी हालै निराश तसी मान स्‍युबा मुला भिसम, निराश तसी मान थे, "भ्रो प्रभु, ह्राङदा ङाइ विश्‍वास लमुला, तर ङाला जीवनरी त तिगैनोन आतनी" भिसी मान यदि ह्राङसे मान मुला भिसम, चुनोन वचनरी ह्राङदा उत्साह पिन्‍ना। ह्राङसे ख्रीष्‍टदा साँच्‍चिन विश्‍वास लसी मान ह्राङ ङाच्‍छा भ्रजी भिसम, परमेश्‍वरला प्रशस्त दयामाया न्‍हङरी ह्राङ मुला, ह्राङला जीवनरी नयाँ ते ओजा गेगदे चा परमेश्‍वरसे भबान मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा दाऊद चा जंगल न्‍हङरी भेडा छबा थे गोठालो मुबा, तर परमेश्‍वरला दयामाया चा थे कोलदेन छ्‌याम ल्‍हाना मुबाला कारणसे लमा परमेश्‍वरसे थेनोन दाऊद गोठालो मुबाला दाऊददा ङ्‌योइसी मान इस्राएल जातिगला ग्‍ले दोना लबारी ङ्‌योइजी। हालेलुया। थेतबासेलमा ज्‍योज्‍यो आलेगदे, चुरी मुबा जम्‍मान परमेश्‍वरला कोलागदे, य्‍हाङ चा जुन ग्‍लारी मुमा थेनोन ग्‍लारी य्‍हाङसे जाजा प्रभुला प्रेमरी परमेश्‍वरला दयामाया ङादेन छ्‌याम प्रशस्त मुला भिसी यदि य्‍हाङ थे धन्‍यवादी आतनी भिसम य्‍हाङला ल्‍हुइरी ग्‍ले आहिन, य्‍हाङ जाजा प्राङबो दोसेला मुला। तर ख्रीष्‍टदा जससे विश्‍वास लसी परमेश्‍वरला माया चा ङादेन छ्‌याम ल्‍हाना मुला भिसी मान जुन म्‍हिगदे ङाच्‍छा भ्रला नि, थे होदे सडकरी मुबा म्‍हिदान परमेश्‍वरसे ग्‍ले दोना लला। हालेलुया। दाऊद जंगल न्‍हङरी ते ज्‍योज्‍यो आलेगदे भन्‍दा ङाच्‍छा थेदा जाजा गोठालो स्‍होसी मान जंगल न्‍हङरी थान्‍बा मुबा। तर थेनोन जंगलग्‍यामसे दाऊद, "ए दाऊद, ए हाउ, ङाला दारेम ए ग्‍ले दोसी ङाला म्‍हिगदेदा इसी गे लतोःला" भिसी मान दाऊद ङ्‌योइजी, हाजी दाऊद। अनि ते परमेश्‍वरदेन परमेश्‍वरला प्रशस्त दया मुबासे लमा दाऊद चा ग्‍ले दोजी। हालेलुया। अर्गुन थेह्रङ् म्‍हिगदे थुप्रो बाइबलरी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम मुला। अर्गुन थे योसेफ भिबा म्‍हि याकरी मुला थेरी। थेला योसेफला जीवन न घटनाक्रमगदे च्‍यासम य्‍हाङ जम्‍मादा थानोन मुला। तर थेला तिलै ताम ङाइ थोइके मान्‍जी। योसेफला जीवनरी च्‍याजी भिसम नि दुःखगदेएनोन कष्टगदेएनोन मुला। थेरी उन्नति, थेदा ज्‍यबा ज्‍यबा तामगदेएनोन मुला। तर थेनोन कष्ट हाबा धुइरी नि योसेफसे थे कष्टगद्दा ह्राङला जीवनरी हाबा थे कष्टगद्दा ह्रेसी इन्‍कार लसी परमेश्‍वरदेन छ्‌याम लोङ्सी मान ङाच्‍छा भ्रमा योसेफ चा अन्तिमला दिनरी जाजा मिश्र देशलान शक्तिशाली शासकला रूपरी परमेश्‍वरसे खडा लजी। हालेलुया। तिनी य्‍हाङगदैनोन योसेफ ह्रङ् लसीन परमेश्‍वरसे ङ्‌योइबाइकेन मुला। हालेलुया। दाऊददा ह्रङ् लसीन गोठालो मुबा दाऊद ङ्‌योइबाइकेन मुला। योसेफदा ह्राङलान ज्‍योज्‍यो आलेगसे जाजा चुङ्सी पुइबा मुबा, मिद्यानीगला थे, इस्माएलीगला थे, ओजा व्‍यापारीगदा चा चुङ्सी पुइबा मुबा ह्राङलान ज्‍योज्‍यो आलेगसे। दोल्‍ला थे वचन सुङ्बालाले ज्‍योज्‍यो आलेसे मायान आलसै। ज्‍योज्‍यो आलेगसे योसेफ भिबा म्‍हिदा जसरी चुङ्सी पुइजी, थेदा मिश्र देशरी दोना लजी। थेनोन मिश्र देशला थे फारो भिबा म्‍हि गिकसे थेदा जाजा याकरकी मौका पिन्‍बारी, परमेश्‍वर थेदा तोर थिन लबारी थेरी मौका परमेश्‍वरला दयामायासे लमा योसेफसे थेरी ह्राङला उन्नतिला ग्‍यामरी भोर्बा लागिरी योसेफ याङ्जी। तर थेनोन उन्नतिला गुङरी थेरी विपद हाजी ओजा योसेफला लागिरी। तिला विपद हाजी भिसम ह्राङला ओजारी गे लबा थे अझ म्‍हिला खुइसे जाजा "ए ङादेन छ्‌याम तिनी मुन स्‍युजी भिसम, टिजी भिसम, एला जीवनरी चा ज्‍यबा तसेला मुला" भिसी पाङ्बा थे ओजा संकट समस्याला थे तामगदे चा योसेफला जीवनरी हाजी। तर योसेफदेन छ्‌याम परमेश्‍वरला दयामाया प्रशस्त मुबाला कारण लमा, "ओ, ङाइ चु गे लआहम" भिसीमान परमेश्‍वरदा लोङ्सीमान योसेफ भ्रमाला बोल्‍छे थेनोन ज्‍योज्‍यो आलेगसे चुङ्बा योसेफदा परमेश्‍वरसे मिश्र देशला शक्तिशाली शासक दोना लजी। हालेलुया। तिनीनोन चु न्‍हङरी य्‍हाङगदे जम्‍मान चुरी मुला, तर परमेश्‍वरदा म्‍लेःसीमान य्‍हाङगदे जाजा योसेफदा ह्रङ्‌बा संकटदेन समस्या हाबा धुइरी य्‍हाङ थे य्‍हामसे थारेङ तजी भिसम य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे योसेफ ह्रङ्‌बा शासक म्‍हङला म्‍हिगदे स्‍होइला मुला। तर जुन म्‍हिसे ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लसी ङाइ ख्रीष्‍टसे ह्रङ्‌बान शक्तिशालीगदे गेगदे लसी थेभन्‍दा घ्रेन गेगदे लसी ङा परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍साला ङाच्‍छा य्‍हुल्‍सा स्‍होबा झा दोला भिसी ङाच्‍छा दोःसी य्‍हाङ जब भ्रला। परमेश्‍वरला थे घ्रेन मोलम जब य्‍हाङदेन छ्‌याम हाल भिसम दाऊद ह्रङ्‌बान ग्‍ले य्‍हाङदा दोला बारी परमेश्‍वर ङ्‌योइबागेन मुला। थेह्रङ् तसिन ज्‍योज्‍यो आलेगदेसे चुङ्बा योसेफदा ह्रङ् लसिन शक्तिशाली शासक स्‍होबा लागिरी, चु नेपाल य्‍हुलला शासक स्‍होबा लागिरी तामाङ जाति, तामाङला कोलागदेदारी ङ्‌योइबागेन मुला परमेश्‍वरसे। हालेलुया। एनीगदे विश्‍वास लयु, ङाइ लबा गेगदे लसी नेउ, थे चिखेन आतन लसी ङादेन एन्‍से विश्‍वास लइ भिसम थेभन्‍दा घ्रेन घ्रेन गेगदे लसेला मुला। थेनोन घ्रेन गे लबा येशूदा जुनसे विश्‍वास लजी भिसम थेनोन परमेश्‍वरला मोलम, परमेश्‍वरला दयामाया थे म्‍हिथोरी चा प्रशस्त तला। थेनोन प्रशस्त तबाला कारण लमा योसेफदा शासक दोना लजी, दाऊददा ग्‍ले दोना लजी। थेनोन ग्‍ले दोना लबा दाऊददा ग्‍ले दोना लबा परमेश्‍वर, योसेफदा शासक दोना लबा परमेश्‍वर तिनी य्‍हाङला गुङरी मुला, य्‍हाङदेन थोरी मुला। ह्राङ य्‍हाङगदे जुन जुन कोठारी टिसीमान चु परमेश्‍वरला आराधनाला महिमा लबाला संगत लबाला लागिरी चु न्‍हङरी टिबा मुला, थेनोन ग्‍लारी ह्राङला थे ङामरी थेनोन परमेश्‍वर छ्‌याम मुला। ह्राङला ङामरी थेनोन परमेश्‍वर येशू ख्रीष्‍ट चा राप्‍सी स्‍युबा मुला। हालेलुया। मा ङाइ चा थेनोन तामगदे म्राङ्बा मुला कि येशू चा य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला। थेनोन येशूसे दारेम य्‍हाङ तामाङ जातिगदेदा दारेम शासक दोना लबाला लागिरी, परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सा भबाला लागिरी दारेम य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे थीबाइकेन मुला। हालेलुया। आमेन। थेतबासेलमा ज्‍योज्‍यो आलेगदे, य्‍हाङ ख्रीष्‍टला झा झामेगदेसे घोतोःबा ताम चा चुनोन हिन्‍ना कि य्‍हाङगदे ढिक्‍सी य्‍हाङला परिश्रम, य्‍हाङसे लतोःबा दुःख चा दारेम संसारला लागिरी आहिन, ख्रीष्‍टला लागिरी लतोःला। हालेलुया। जुन म्‍हिसे ख्रीष्‍टला लागिरी, ख्रीष्‍टला प्रेमरी लला, ख्रीष्‍टदेन विश्‍वास लइ लला, परमेश्‍वरला घ्रेन दयामाया चा ङादेन छ्‌याम मुला भिसीमान, थे म्‍हिसे चा परमेश्‍वर ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम भिसीमान थेसे संघर्ष लला। ह्राङला जीवनरी चा थेसे परिश्रम लला भिसम थेला परिश्रम हाइमेनोन व्यर्थ निसेला आरे। थेतबासेलमा य्‍हाङदेन छ्‌याम चा परमेश्‍वरला मोलम प्रशस्त मुला। थेनोन प्रशस्त मोलम पिन्‍बा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङसे तिनी चा थे परमेश्‍वरदेन छ्‌यामनोन य्‍हाङसे ल्‍हाना परिश्रम दुःख लजी भिसम य्‍हाङला थे तामगदे चा व्यर्थ निसेला आरे। भिसीमान कोरिन्‍थीला किताबरी पावलसे सुङ्बा मुला। पहिलो कोरिन्‍थीला 15 अध्यायला 58 पदरी चुह्रङ् थेनोन भिसी सुङ्बा मुला कि एनीगदेसे ख्रीष्‍टरी लबा एनीगदेला गेगदे चा व्यर्थ ओह्रङ्नोन निसेला आरे। थेला लेखा चा परमप्रभुदेन छ्‌याम तला भिसीमान पावल प्रेरितला बचनसे थे कोरिन्‍थीला पुस्तकला किताबरी ओह्रङ् भिसी सुङ्बा मुला। थेतबासेलमा तिनी चुरी मुबा जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, य्‍हाङसे लतोःबा परिश्रम, य्‍हाङसे लतोःबा दुःख, य्‍हाङसे लतोःबा कष्‍ट दारेम संसार लागिरी आहिन, संसाररी लागिरी लदेबा य्‍हाङसे लला जिनी, दारेम ख्रीष्‍ट लागिरी लतोःला। ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा चा परमेश्‍वरसे तोर थीबागेन मुला। हालेलुया। आमेन। थेला थे य्‍हाङदा तोर थीबा परमेश्‍वरदा विश्‍वासले य्‍हाङला य्‍हुल्‍बाला लागिरी य्‍हाङला दे, औ संसार यार नाइसी टिबा य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आलेगदेदा तोर थीना लबारी क्या तिनी य्‍हाङ तयार मुला? यदि तयार मुला भिसम तिनी य्‍हाङदे ह्राङदेन छ्‌याम परमेश्‍वरला घ्रेन दयामायासे ह्राङदा प्‍लिङ्बा मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा अन्‍तिमरी ङाइ य्‍हाङ जम्‍मान य्‍हुल्‍बाला लागिरी, य्‍हाङ चुरी जम्‍मान पोप तबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङाला लागिरी ङाइ चुनोन भिला, जुन म्‍हिसे प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास ल, थे म्‍हिसे प्रभुसे लबा ह्रङ्‌बा गेगदे लसी थेभन्‍दान घ्रेन घ्रेन गेगदे लबाला लागिरी थे म्‍हिगदेदा परमेश्‍वर थेनोन शक्ति पिन्‍बा मुला। हालेलुया। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङसे बाइबलरी दोलन च्‍याजी, योसेफला जीवनरी, दाऊदला जीवनरी च्‍यामाला बुल्‍से ल्‍हानान कष्‍टगदे हाजी, थेनोन कष्‍टगदे हानुन हासैनोन, तर परमेश्‍वरला थे दयामाया थेनीथोरी मुबाइ लमा ग्‍ले दोना लजी, शक्तिशाली शासक दोना लजी। तिनी य्‍हाङ छाप्रोरी जहाँ ग्‍लारी टिसै, जुन ग्‍लारी टिसै परमेश्‍वरला दयामाया मुबाला कारण लमा तिनी य्‍हाङदा परमेश्‍वर घ्रेन म्‍हि स्‍होसेला मुला। आमेन। हालेलुया। प्रभुदा धन्यवाद तगै।